Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков регионд коррупц сөрлһнә комиссин көдлмшт нерәдгдсн сүүр давулв. 2020-гч җил 2018-гч җиллә дүңцүлхлә, эн халхар коррупционн эвдрлт йилһдг йовдл 26 процент өсв. Иим үүлдвриг цаглань олҗ авсн деерән кех кергиг бас олҗ, таңһчин болн федеральн итклиг батрулх кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Сүүрт Хальмгин Толһачин үлмәд үүлддг коррупц сөрлһнә заллт 2014-гч җиләс авн 2019-гч җил күртл ө-шуһу модна эдл-ахуд олн күцәгдсн буру үүлдвр шалһв. Тер дунд бухгалтерск тооцанд, бооца болн баланс тогталһнд, дәкәд болхла бухгалтерск тооцанд күцәсн үүлдврин болн финанс бәәдлиг чикәр эс үзүлсн йовдл илдкх даалһвр өггдв. Таңһчин Толһач процессуальн шалһлт кеҗ, цол дааҗасн улсин үүлдвриг зөвин халхин талас шалһҗ, «Калмлес» бюджетн учрежденьд кесн хулхад орлцсн аль угаһинь медхиг даалһв. Сүүрт Ик Буурла усна сурулҗна туст тогтсн бәәдлин тускар бас келгдв. Таңһчин әмтиг усар тетклһнә сурврмудар Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустин ирсн кемд тодрха күүндвр болсн тускар Бату Хасиков келв. Бату Хасиков долан хонг болһн давдг тосхлтын, реконструкцин, капитальн тосхлтын объектмудын капитальн ясврин региона штабин сүүр давулв. Энүнд таңһчин правительствин болн министерствин гешүд, района муниципальн негдлтин, подрядн болн проектн организацмудын һардачнр орлцв. Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева Чкаловск болн Баһ Буурл селәдәр болҗах сойлын гермүдин капитальн ясврин тускар келв. Дәкәд болхла Троицк селәнд бичкдүдин искусствин школын, наадна театрин, орс драмин болн шог наадна театрин, Хальмг государственн филармонин объектмудт кегдҗәх көдлмшин тускар келв гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Муниципалитетнрин толһачмудла, подрядчикудла тосхлтын зурачин тускар күүндвр тогтв. Көдлмшин цуг йовуд сәәнәр күцәгдх зөвтә. Энүнә төлә көдлмш кеҗәх орлцачнрла хамцу хәрлцә тогтах кергтә гиҗ сүүлд Бату Хасиков темдглв. 27 җил хооран Хальмгин Конституц, Ик цааҗин бичг, батлҗ авгдсн билә. Эн темдгтә өдрлә Хальмгин әмтиг региона толһач Бату Хасиков йөрәв. Эндр Хальмгт бидн Ик цааҗин бичгәр региона социальн-экономическ делгрлтин болн әмтнә бәәцин бәәдл ясрулхин төлә цуг тоот күцәҗәнәвидн. Эргндк цаг орн-нутгт болҗах политическ болн экономическ бәәдлд эврә нилчән күргҗәнә. Ик цааҗин бичг цаг болн Әрәсән Федерацин Конституциг дахҗ хүврх зөвтә. Бидн хамдан мана таңһчин цецгүрлҗ ик күцәмҗ күрхвидн гиҗ региона толһачин йөрәлд келгдҗәнә. Эврә байрин өдрән геологическ отраслин көдләчнр темдглв. Геологудын көдлмш мана орн-нутгт нефть, газ болн олзта көрңг олҗ авч, энүг Әрәсән экономикин һоллгч отрасль кев. Тана көдлмш Хальмгт бас ик чинртә. Бидн хамдан түләнә энергетическ комплекс делгрүлҗ, усар тетклһнә төрмүд хаһлнавидн. Һазрин зөөр олзлдг федеральн агентствин болн цуг Әрәсән номин шинҗллтин геологическ нефтяной институтин дөңгәр Хальмгт нефть болн газ хәәврин геолого-геофизическ көдлмш күцәгдҗәнә гиҗ йөрәлин бичгт бичгдҗәнә. МВД-н эврә зөв харһдг болн региона ФСБ-н көдләчнр района миграционн әңгин көдләчиг бәрв. Эн күн эврә дааҗах цолан байҗхин төлә олзлв гиҗ гемшәгдҗәнә. Мөрн сарин 1 шинәс авн Әрәсәд җолачин шишлң цаас авх шүүврт сольлт орулгдҗана. Орулгдсн сольлтын болн эн шүүврт яһҗ белдвр кехин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Александра Сарлова маши залхар сурһуль сурчана. Шүүврән така сарин чилгчәр ГАИ-д өгхмн. Баахн күүкд күн кичәлд өдр болһн ирнә. Шүүвр чаңһ болх гиҗ тоолҗана. Иим ик хүврлтс кесг цагас авн болад уга гиҗ хотл балһсна нег автошколын багшнр келнә. Мөрн сарин 1 шинәс авн курсантнр хойр шүүврин ормд нег практическ шүүвр өгхмн. Площадкд өгдг шүүвр балһснд болхмн. Зәрм шүүвр хааһата һазрт давхмн. Машид хаҗулхн тәвд, гаражд ордг шүүвриг балһснд җисән болҗах хаалһд өгхмн. Шин зокалар шүүврин йовудт инструктор хаҗуд суух зөвтә. Салон бас нег әәмшг уга бәәдл бүркҗәх дааврта инструктор йовх зөвтә. Урднь шүүвр һурвн девсңгәр давдг бәәсмн: теорь, 30 сурврмуд, автодромд эркн биш үзүлх программ. Хөвтәнь инспекторла хамдан балһсдур һарч йовдг бәәсмн. Болв энүнәс маши залх күн эргндк әмтнд әәмшгтә, аль угаһинь медҗ болшго болад, федеральн Госавтоинспекц зокалыг чаңһасмн. Шин бәәдләр шүүврт 30 минут өггдҗәнә. Урдаснь белдсн маршрут эдн медшго. Һарһсн эндү һурвн багар хувагдхмн. Эн хүврлтсин һол күслнь: ода хаалһин җисәнд маши залдг улс җолач болҗ чадхмн гиҗ автоинспектормуд тоолҗана. Әҗин Светлана, Увшин Ачир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Эн өдрмүдт Бурхн Багшин Алтн Сүмд әмтн Геден Шеддуп Чойкорлин 25 җилин өөнд нерәдгдсн зургудын һәәхүл секгдв. Һәәхүл эн сарин чилгч күртл болхмн. 1991-гч җил Далай лам Хальмгур баралхҗ ирсн болв. Хөөннь әрүслсн һазрт түрүн хурл секгдсн цагас авн Хальмгт шар шаҗна ном шинәс делгрв. Ода эн хурлд шар шаҗна хаалһд орсн баһчуд ном дасчана. Дәкәд энд әмтнә төлә авъясмуд күцәгднә. Җил болһн кесг мана таңһчур ирдг туристнр балһсна захд бәәх хуучн хурлур ирҗ шар шаҗна номла таньлдна. Тер Далай ламин гегәнә ирснә хөөн Бурхн Багшин ном Хальмг Таңһчин әмтнд делгрәд, цецгрәд, мана шаҗн ламин күчәр, мана буддийск ламнрин күчәр делгрәд, цецгрәд, и 1995-гч җил намрар эн түрүн буддийск хурл бәргдв, Аршанск хурл. Тер хурл йир икәр Бурхн Багшин номиг делгрүллһнд дөң өглә. Бурхн Багшин ном зааҗ өгәд, медүлҗ өгәд, йир икәр Бурхн Багшин гегәнә ном делгрхд Хальмг Таңһчин әмтнд дөң күрглә. Ик гидг. Мөрн сарин 29-лә Хальмгт нарт-делкән «Диктант Победы» акц давхмн. Орлцачнр Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск сурврмудт хәрү өгхмн. Эн өдр 19 диктант бичх орм заагдв гиҗ Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин министерств зарлв. 100 күн бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд диктант бичхмн. Давсн җил диктантыг 1000 һар орлцачнр бичсн билә. Эн җил энүнәс ик әмтн орлцх гиҗ бүрдәһәчнр зарлҗана. Сәәнәр даалһвран күцәсн абитуриентнр ик сурһульд орх немр балл авхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.